Hai, tsi kuꞌi, tsa̱ di humaꞌi ga nöꞌö hinxka enö jar pa̱ni. Pe hinte gi beni. Nuga ga xiꞌi ngatho ngatho ar döhnini. Oho. Hingi pödi tengu ndi ne nga pöka ar döhnini. Ha xi jöni gi xiki hönja ngatho. Hö, hyandmö. Nupꞌu̱ nunar döhnini di tꞌe̱ni ko nuya ya bo̱jö. Nuna gehnu̱ mas dar nadöta, na pe̱tsꞌi ya nadöta bo̱jö, ya nto̱gu bo̱jö, ya bo̱jö se̱ ya jöꞌi, ya döta bo̱jö nuꞌu̱ nsa̱ni, ya nadöta bo̱jö nuꞌu̱ nsa̱ni ko ya hwa ne maꞌra. Pe nuya ngu, ne tsa̱ di pe̱tsꞌu̱tho xi ngu te mu̱ gi nu. Ne xi na ngu. Hyandmö, nupya ka di thoka nꞌa jar nuꞌa ja ya mhuntsꞌu ngu. Ko xi thoki ko ya do. Ne xi na nsu. Pe ꞌbe̱tꞌo da thoka jar ngu ñꞌeni. Hö, nupꞌu̱ hö pe̱r tsa̱ nuya nxu̱ni. Jar anxhe di ge nuya nsoki. Ja ya nadöta ngu ya ñꞌeni. Ja ya mꞌa̱i di ge ya tuhni. Jar mboza ya kꞌoto. Jar ngu ya mhe̱hni, jar Anahuacalli, jar danijö, ne jar nadöta hetsꞌi ngu nor nadöta. Hö, tsi ku, ne hingi pödi nehe, pe tsa̱ di pe̱ꞌsa xi na ngu ya ñꞌu pa ho gi yꞌo. Gi beni nupꞌu̱ nda me Ale, nupꞌu̱ nda me Nxamuge. Ale, Ale, gi o̱de, gi o̱de. Nor tsꞌo, desde hömbu̱ bi ber tsꞌe̱di nu̱.